Ki seng bhalang na ki lum Garo kiba kynthup ia ka ADE, FKJGP, AYOW, GSU bad FAF ha ka 20 tarik u Nailar ki la iakynduh ia u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ban dawa ba ka sorkar ka dei ban pyllait noh ia ki briew kiba ki pulit ki la kem na ka jingjia jong ka 24 tarik u Nailar ha Tura. U Dalseng Bira Cheran uwei na ki nongialam na West Garo Hills u la iathuh ba u Myntri Rangbah u la kular ban peit ia kane ka kam. U la ong ruh ba ki pulit ki dang peit bniah ia kawei pa kawei ka jingujor shwa ban pyllait ia ki. U Dalseng u la batai ha u Myntri Rangbah ba ka jingshah set byndi jong kine ki briew kan ktah ia ka lawei jong ki. Pilak nisoenggipa angni jong-ada, no-abirang, aro ma·a-parang, ripengrang gimikkon anga tam namko aganska. Beben da·alo ia salni gisepo chinga an·chingni a·dokni dilenggipa Padot Pa Conrad K Sangmako grongna i·baha. Ia chingni grongna i·bani miksonganide mijao July 24 tariko chingni Turao Winter Capitalko dabiani bidingo aro roster system o ua backlogni bidingo, job reservation policy backlogni bidingo, ong·gipa obostarangni bidingo chinga ua jensalo obostarang ong·aha. Uani bidingo golpona i·baha, Chief Minister baksa. Beben bebe an·chingoni uni salo manderangko obostarang ong·ani ja·mano rim·anirang bang·aha. Agangenchim ong·ode da·alo sak 49 ba 50rang gita gapaha, ine chinga koborko man·e. Da uarangni bidingo chinga da·alo ia an·chingni Padot Pa Conrad K Sangmako grongna i·baha. Aro emang da·alo grongemang chingni bin baksa golpoan de on·tisan ong·aia. Beben da·alo je ong·jok ong·jok, jatna ka·kamesa, saobarang sorokrangniko, saobarangde maiba dakako, ong·akoba ong·jakoba sakoba sakoba rim·chapa gita dakaha. Inggipa kattarangko chinga aganaha. Dakemang uamangko on·titi niatpil·ang ode mitelgenchim sir, mainanoba jatna ka·oksisa darangan dakna nangakoba daktokaha. Inggipako chinga da·alo bin baksa mule golpaniko dakaha. Aro iarangko golpani gisepon an·chingni Padotba chingnan dake aganataha. Chinga man·a dipet jeko dakna man·a chingaba dake nigen. Mainanoba chingaba ia A·chik chadamberangko, an·tangni mandetangrangan, jattang manderangan iarangko rim·e roade chingaba kusi ong·ade ong·ja. Nimangba dingtang dingtang neng·nikanio mijao case-rangko chingni da·o i·anggipa SP-ba case ka·na nangarangko galdapdapangaha. Dakemang badiaba section-rang rakanirang donga. Ineba iarangko da·alo man·a dipet niatpilgengipako chingni Padot Chief Minister Pa Conrad K Sangma chingna aganangaha. Ningman chinga ka·donga, bia bini aganako bia rakkigen nimang ka·donga. Bia salsa salgnini gisepon bia iarangni bidingo niatgenkon ine chinga ka·dongsoenga. Unaimung baksana chinga mijao kobor man·achim. Saobarangde bail ra·na mangba neng·nikanirang donga inggipako. Na uamangko chinga nike aganatna sikenga. Jemangan bail ra·narang gitchenirang dongengachim nokdango, neng·nikanirang dongachim. Nanga ong·ode ching baksaba contact-rang ka·pachina. Chinga jeko man·a chingangni gita niatgen. Ningman chinga na·songkoba aganatna sikenga. Jerangan da·alo bilongen neng·nike ua bail-rangna, korosrangna gimik dake neng·nike uanang contact ka·na sikang ong·ode chingoba contact ka·na man·gen. Chinga niatgen. Neng·nikchongmotgiparang jerangan ia bail ra·narang neng·nike uamang contact ka·na sikang ong·ode contact ka·na man·gen. Ode chinga ua gimikko maiko dakna man·a, chinga uarangko niatgen. Taimang aganande iarangsan ong·aia, chinga ka·dongia, an·chingni Padot dilenggipa Conrad K Sangma bia chanchie gisik matchami kam ka·gen nimang. Aro chinga dake ka·dongsoenga jen haida salsa salgni re·baenggipa salsa salgni gisepo ia adita jokna nanggiparang jokanirang ong·genkon nim. Iakosa chinga agani ong·aia da·alde.